พุทธคุณวางไว้กลางเกล้า เพื่อป้องกันเหล่าภัยรินสิ้นทั้งหลาย ธรรมคุณทูลวางไว้กลางใจ เพื่อช่วยหื้อฮู้ทั่วถึงชั่วดี สังฆคุณทูลไว้ในชีวิต เพื่อช่วยปิดปลดทุกข์เป็นสุขี ด้วยบุญอภิวันอัญชลี สวัสดีโดยการนิรันดร์เทอญ 10 นิ้วกราบแนบใต้ไหว้สา บารมีธรรมในครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ทุกรูปทุกตน ขอความสุขความสวัสดี ใน ธรรมะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่บรรดาสาธุชนท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้มีโอกาสเปิดวิทยุรับฟังรายการเสียงธรรม ก่อนหลับต๋า ตางสถานีวิทยุ เพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนา และวัฒนธรรม FM ความถี่ 104.50 เมกะเฮิรตซ์ วัดฝายหิน ตำบลสุเตพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เมตต๋าในหลวงพ่อท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์ วรกิจโจ ท่านเจ้าวาด ท่านผู้อำนวยการสถานี ถวายเวลาหื้ออาตมาภาพพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโท น้อมนำเอารายการนี้มาอู้เอิ้นเจริญปอน มาเป๋นปฏิภรณ์หื้อบรรดาญาติโยม ตี้อยู่ท่าดาฟังอยู่ตางบ้านเป๋นประจ๋ำ เวลาทุ่ม 5 นาทีถึง 2 ทุ่ม เป๋นรายการเสียงธรรมก่อนหลับต๋า คลื่น 104.50 วัดฝายหิน ทุ่ม 20 หรือทุ่ม 25 ถึง 2 ทุ่ม เป๋นคลื่นของ 96 สถานีเพื่อท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ หน่วยเผยแพร่ศีลธรรมของคณะสงฆ์ภาค 7 หอคำพญาเมืองลาย ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ หลังอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ เป๋นสถานที่ตั้งของหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมของคณะสงฆ์ภาค 7 ญาติโยมก็ติดต๋ามฟังกั๋นเนอะ ค่ำแลงของวันนี้ปะกั๋นก็เป๋นค่ำแลงของวันพฤหัสบดีที่ 4 เป๋นวันโกน พรุ่งนี้เป๋นวันศีล วันพระ เดือน 11 หรือ 11 เหนือ ขึ้นหรือออก 7 ค่ำ เป๋นวันโกนเนาะ วันพรุ่งนี้เป๋นวันศีล วันพระ วันพรุ่งนี้ก็ทุ่มเกิ่งถึง 3 ทุ่ม ก็ฟังคลื่น 96 เปิ้นถ่ายทอดรายการพระธรรมเทศนาเนาะ ด็อกเตอร์พระมหาสกล มหาวีโร เจ้าอาวาสวัดผ้าขาว เนาะ เนื้อเจื้อไขของพี่น้องแม่วางเนาะ ตั้งอกตั้งใจ๋ฟังกั๋นเนอะ ทุ่มเกิ่งถึง 3 ทุ่ม คลื่น 96 วันพรุ่งนี้เนาะ เป๋นวันศีล อาตมาภาพบ่มีรายการพรุ่งนี้นะ อาจจะไปฟังเทศน์ฟังธรรมในการบำเพ็ญกุศลศพ ด็อกเตอร์ ท่านมหาสิงห์ทน เปรียญธรรม 7 ประโยค ปริญญาเอก นะ อดีตพระอันทักษิณคณาธิการวัดพระเชตุพน อดีตเจ้าอาวาสวัดปุ้น วัดอันดอยหลวงเชียงดาว อายุ 85 พรรษา 28 ลูกศิษย์ลูกหาก็จะได้นำสรีระร่างฌาปนกิจศพหรือ ประชุมเพลิงในวันที่ 6 นะ วันที่ 3 ถวายอาราธนาศพลงนอนไม้ และแหมข่าวหนึ่งก็คืองานทำบุญอายุวัฒนมงคลท่านพระครูพิสุทธิ์ธรรมสุนทร ตุลุงธรรม วัดบ้านใหม่หมวกพะยอม อำเภอป่าซางเฮาเนี่ย ตำบลนครเจดีย์ และก็วันที่ 17 งานทำบุญ ครบรอบมรณภาพ 38 ปี ครบรอบชาตการ 125 ปี ในพระเดชพระคุณครูบาเจ้าพรหมมา พรหมจักโก หรือในราชทินนามว่า พระสุพรหมญาณเถร พรหมมา พรหมจักโก อดีตพระมหาเถ ราจารย์ผู้ทรงวิปัสสนาญาณที่เลื่องลือระบือไก๋ มีศิษยานุศิษย์ทั่วบ้านทั่วเมืองดังที่ทราบ วันที่ 20 ก็งานทำบุญรถด่วนขบวนพิเศษคลื่น 96 ของเฮาต้านตังหลายนี่แหละ เมื่อคืน ต้องการน้ำดื่มประมาณ 1,000 ขวดเนาะ 1,000 ขวดเล็กนะ พี่น้องตังป่าซาง บ้านโฮ่งหลงดี สามารถเอามาทำบุญได้เนอะ บางท่านเปิ้นก็จะมางานศพของดอกเตอร์สิงห์ทน ก็ไปปะกันก็ได้ เอามาถวายก็ได้ ต้องการคนละแพ็คสองแพ็ค คือมันได้ 1,000 ขวดเนาะ นี่น้อมเอิ้นเจริญปอนเนอะ แล้วก็ท่านญาติโยมสาธุชนที่ฟังคลื่น 104 ก็ดี คลื่น 96 ก็ดี ใครเป็นเจ้าภาพแผงชุดหลอดไฟโซลาร์เซลล์เนาะ ชุดละ 1,350 บาท อันนี้ยังขนาดกลางเนาะ บ่แปงเกินไป บ่ถูกเกินไป ญาติโยมก็หาเปื้อนมาจ้วยเป็นเจ้าภาพเนาะ 13 คนก็คนละ 100 หรือ 26 คนก็คนละ 50 บาท ก็ต๋ามเจตนาของท่าน เจ็ดชุดแรกนี่ท่านพระมหารัศมีอาภาคาโลเป็นเจ้าภาพ เจ็ดชุดที่สองนี่ก็กำลังได้สี่ชุด ยังแถมสามชุดเนอะ ชุดที่หนึ่งก็หมายมี ชุด หนึ่งก็หมายมีคุณโยมกันนิกา คุณโยมสาริกา โยมโอภาส ปิญโญ เจียงใหม่ หนึ่งชุด โยมแม่เกียงคำ สุภามูล บ้านเวียงป่าเป้า โดยสายบุญของแม่ชีกันทินี ที่บ้านเวียงป่าเป้านี่หนึ่งชุด โยมแม่สังวาลย์ ขัดชุมภู และคณะ ลูกเต้าเหล่าหลาน ครอบครัวเปิ้นหนึ่งชุด ชุดที่สาม ชุดที่สี่ก็ โยมป้อครูสุเทียน โยมแม่สายสิญ เหล็กยอง บ้านดงหลวง อำเภอเวียงหนองล่อง เป็นเจ้าภาพ เปิ้นยังเหลือแถมสามชุดเนาะ สี่ ห้า หก เจ็ด เนาะ ยังเหลือแถมสามชุด ชุดละ 1,300 บาท อันนี้ก็บอกเอิ้นเจริญปอนญาติโยมเนอะ ค่ำแลงวันนี้จะได้เตสนาธรรมเรื่องกำพร้าวัวตองผูกที่สามเนอะ ตั้งใจฟัง เบื้องแรกนี่ก็ไหว้พระสวดมนต์เหียหน้อยหนึ่ง เพื่อเป็นมงคลกับหู เป็นมงคลกับบ้าน เป็นมงคลกับจิตใจของเฮาต้านตังหลายเนอะ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม กราบสี่ กราบห้า อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบ มาตาปิตุ กูณัง อะหัง วันทามิ กราบ กูณูปการี วันทามิ กราบ กราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์ กราบระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ กราบระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์เนาะ ต่อไปก็ตั้งใจ โยขันแก้วห้าโกฏหากเนอ โย สันนิสินโน วะระโพธิมูเล มะรังสะเสนัง มะหันติง วิชโย สัมโพธิมักขัญญิง วะอะนันตัญญาโน โลกุตตะโม ตัง ปันนะมามิ พุทธัง อัตถังคิโก อะริยะปะโต จะนะนัง โมคคัพพะเวสายะ อุจุกะมะโก อะยัง สันติกะโร ตุ ตะสโส นายโย ปะริญญาณิโก ตัง ปันนะมามิ ธัมมัง สังโฆ วิสุทโธ วะระตะขิณโย สันตินทะริโย สัพพะมะระปะหิโน อุเนหิเนเกหิ สะมิทธิปะโต อะนาสะโว ตัง ปันนะมามิ สังฆัง นะมามิ พุทธัง กุณัสสะคะลันตัง นะมามิ ธัมมัง มุนิราชะเด สิตัง นะมามิ สังฆัง มุนิราชะสาวะกัง นะมามิ กัมมะทานะทายะ กัมมะทานัง นิปปานาติกะโมปะยัง นะมามิ กัมมะทานะทายะกา จะริยัง นิปปานะมะกุเตสะกัง อัจจะโยโน ภันเต อัจจะกะมะ ยะถาพะลัง ยะถามูละเห ยะถาอะกุสะ ยะถามูละหัง ยะถาอะกุสะลัง เย มะยัง พุทธะ ธัมมะ สังฆะ กัมมะทานะทายะกา จะริยาสังฆะเตสุ ปัญจะรัตเนสุ อะตีเตวะ ปัจจุปันเนวะ อะวิวะยะทิวะระโหวะ กะเย นะวะ วะจายะวะ มะนะสสะวะ ปะมะทังวะ อะกะระวังวะ อะกะสิมหะติสวา ยะถาธัมมัง ปะฏิกะโรมะ เตสังโน ภันเต พุทธาติรัตนะตะยัง อะนุกัมปัง อุปาทายะ อัจจายัง อัจจายะโต ปะฏิคันหันตุ ขะมันตุ สัพพังโต สัง Ayathiṃsaṃ varissamānā puṇevaṃ karissāma, sañcicca dosaṃ asañcicca dosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ. Buddho sabbaññutañāṇo, dhammo lokuttaro nava, saṅgho maggaphalaṭṭho ca. Iccetaṃ ratanattayaṃ, etassa ānubhāvena sabba antarāyo vinassantu no. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaraṃ lakkhaṇo, taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno anomadassī ca, uttamo padumo lokapajjoto narato varasārathi, padumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo, sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko, dhammadassi dhammo, nuddho siddhattho asamo loke, tisso ca vadataṃ varo, phusso ca pavaro buddho, vipassī ca anupamo sikhī, sabbahito satthā vessabhū, sukhadāyako kakusandho, sātāvaho koṇāgamano, raṇañjaho kassapo sirisampanno, gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā, karuṇāguṇasampannā sabbalokā vibhūjitā, ete dasabalā buddhā uttamā aggapuggala, tepi saṅghaguṇā supatiye amataṃ paṭha, ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsati me buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā, tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca, tepi no anurakkhantu aro gayena sukhena ca. Aṭṭhavīsati me buddhe yo naro saraṇaṃ gato, kappāni sattasahassāni duggatiṃ so na gacchanti. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sabbasīvisajātīnaṃ dibbamantakhātaṃ vijāya nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parisayaṃ anākhettaṃ hi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ, erāpatehi me ca abyāpudehi me mettaṃ mettaṃ, kaṇhakuthamakkehi ca ābādhakkehi me mettaṃ mettaṃ, dipādakkhehi me ca dupādehi me mettaṃ mettaṃ, bahupādehi me mamaṃ ābādhako hisi mamaṃ hisi, dipādako mamaṃ catupādo hisi mamaṃ hisi, bahupādo. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni ปัสสันตุ มา กิญจิ ปะปะ มา คัมมา อัปปะมาโน ปุตโธ อัปปะมาโน ธัมโม อัปปะมาโน สังโฆ ปะมาณะวันตานิ สีลิง สัปปะนิ อะหิ วิจิกา สัตตะปะติ อุณณะนะภิ สะระภู มูสิกา คะตะเม ราคะ คะตะเม ปะริตตา ปะติกะมันตุ บุตตานิ โสหัง นะโม ภะคะวะโต นะโม สัตตานัง สัมมาสัมพุทธานัง ขันธปะริตตั ง เอาละ ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย ต่อไปก็จะได้เทศนาธรรมเรื่องกำพร้าวัวตองผูกที่สามเนอะ ซึ่งได้เทศนามาสองผูก ก่อนวันศีลก็จะเทศนาในคืน 96 แล้วก็คืน 104 ควบคาบเกี่ยวกันเนอะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตะถา โพธิสัตโต อัตตานัง เศรษฐานัง สะหะรัญเย คะตะมนุสสานัง นะคะรัง คะโตติ สาธะโว ดูราสะปุริสะตังหลาย จุใหญ่น้อยชายหญิง ฟังวิทยุเสียงธรรมก่อนหลับตา วิทยุ FM 104.50 วัดฝ่ายหิน วิทยุ FM 96 วัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ ผู้มีใจ ใฝ่จุ่มชื่นชอย มักใฝ่ฮอยตางบุญ อันจักหนุนเติมก๊ำ ปือล่วงล้ำภัยมาร ย่งหื้อตานข้าวน้ำวัตถุพร่ำปัจจัย บ่ประมาทเสียศีล ใจ้อาจิน กึ๊ดฮอดบ่ละทอดภาวนา ฮู้ส ภาวะเคลื่อนไหว ใหญ่น้อยชายหญิง ปากั๋นมวลหมู่เข้ามาสู่อาราม จิเตียนตามธูปไต้ นบน้อมไหว้ฟังธรรม จุ่งดาจ๋ำตั้งแต่ตน ติดสืบสนโตยมา ดังอาตมาภาพจักเตสนากล่าว จิหื้อแจ้งตี้ยาวไป บัดนี้แล นากาละนั้นไส้ พระตี้ไหว้หน่อพุทธา อนัปปะพาตาปี้เจ้า ดันป่าเซาไพศาล ลอดเมืองคนใหญ่กว้าง แห่งพระเจ้าจังกาสี เจ้าบุรี มวลหมู่เตียวกั๋นอยู่ซอนซาน พ่องกระทำก๋านนาให้ พ่องก็ใฝ่หาของ พ่องก็ปองตังก๋า พ่องก็จูงม้า จูงงัว พ่องหาบหลัวหาบไม้ มีพร้อมไขว้นานา หน่อพุทธาหนุ่มเนาปาปี้เจ้า งัวตองไปเถิงท้อง ฮอดสู่บ่อไปอยู่ ยังอยู่ยังศาลา ก็มีหั้นแลนา แต่อุโภกันว่าปี้น้องตังสอง คืองัวตองกำพร้า กระเจ้าข้าหน่อพุทธนะหน่อ และเจ้าหน่อลาบุญนา ตางยังอยู่ศาลานั้นเล่ากั๋น คนหนุ่มเฒ่าเล็งหัน ก็ปากั๋นยื้อผ่อ แล้วกล่าวต่อจะหมายว่า ดูราต้านตังหลายเหย มวลหมู่จุ่งผ่อตี้อยู่ศาลา มีเด็กขาหนุ่มน้อย พงอ่อนอ้อยเยาว์วัย บ่ฮู้เป๋นใผ นั้นเล่า มีงัวไต่เต้าตวยมา จักว่าเจ้าเฮาก็บ่ใจ้คนน้อยใหญ่จริงใจ มีหลวงหลายหนุ่มเฒ่า ยื้อผ่อเจ้าตังสอง พ่องว่างัวตองนั้นไส้ บ่เกยได้เล็งหัน พ่องใค่ปั๋นกล่าวถอยว่า เจ้าเด็กน้อยนั้นโสด บ่ลางเป๋นยักษ์โหดไพ ศาล ใค่กิ๋นคนโลกลา กับเพศนามาจู พ่องก็ว่างูต่ำตาย อยู่เมืองใหญ่บาดาล ตั๋วใจ๋หาญกล้าหยาบ ใค่กั๋นกาบกิ๋นคน จึงทะแหลงตนกับเพศเป๋นเด็กเตียวเทศพายพันธุ์ ว่าพ่องก็ใค่ปั๋นกล่าวถ อย ว่าบ่ลางเต๊ายอดซอย อินทร์พรหมหรือพญายมหาดาว ฤทธิ์อาจเหลือหลาย หันคนยิ่งใจ๋ ใหญ่น้อยตุ๊กต่ำก๊อย อนาถาใจ๋ขุ่นหนา มักใฝ่เอาคำก้อนใหญ่มาปั๋น พ่องพายพันธุ์ก๊อยกล้า จากผาสาทเมืองคน มาสู่เมืองคนบ่จ๊า กับเพศนาบัดเดียว เดะเป๋นเด็กเตียว มาสู่จอดยังอยู่ศาลา คนนานามวลหมู่ต่างกล่าวอู้จ๋ากั๋น เสียงเนืองนั้นซาวซาว สะนั้นดาวแดนไกลแล้ว ก็ปากั๋นไปเข้าใกล้ หันเจ้าหน่อไท้ ทรงธรรมมีผิวพรรณงาม อาจวรรณะจาติเหลือหลา ย กว่าเด็กชายมวลหมู่ อันมีอยู่ในอาณา เขาก็จะถามที ว่าสองเจ้านี้จักไปไหน บ้านอยู่แดนใดนั้นเล่า ตัวแห่งเจ้าจื้อสังจา เจ้าสองข้าพ่อแม่อยู่ไหนแต๊ ใคร่ฮู้ ขอกล่าวอู้ปันฟังหน่อ พุทธังน้อยนาถ ขอโอ กาสขีญา ว่าแต่เก๊ามาสุดปาย แล้วจะหมายต่อทอย ว่าตัวข้าน้อยนี้เล่า กับปี้เจ้างัวตอง ตกถมทองหลายหลาก ปี้น้องจากหายหนี อยู่เมืองกาสี บ้านนอกขอกนิคม ทุกข์ยากจนล้ำทีบ จา กจักเปิ้งปี้ก็เจ็บท้อง จักเปิ้งน้องก็เจ็บใจ๋ ดังกำไขว่าไว้ตั้งแต่ไต๊เดิมที ว่ายามเป๋นดีมั่งเต้า มีปี้น้องเผ่าโตยมา ยามอนาถาต่ำจ๊า ปี้น้องลี้นาหนีหาย ต้านตังหลายเหยมวลหมู่ จงพร่ำฮู้ต๋ามมีหน่อ มุนีน้อยนาถ ได้โอกาสขีญา หื้อคนนานาใหญ่น้อย ได้ฮู้เรื่องทอยจุประก๋านแลนา อันว่าคนตังหลาย หนุ่มเฒ่าฟังหน่อ พระเจ้าว่าไขปัน เขาก็ปากั๋นต่ำก้อย น้ำต๋าย้อยปางล ง อินดูสององค์ปี้น้อง อันทุกข์ของเครื่องขี่เขานั้น มีเสื้อผ้าของกิ๋นกว่าหลายอัน ก็นำมาปั๋นยื่นตอน หื้อสองน้อยอ่อนพาดลงธรรม แล้วปากั๋นไต่เต้า บอกผู้เป๋นเก๊ากามาว่า ดูราโภชกา เห ยเจ้าบ้าน ขอบอกต้านต๋ามรายว่า มีเด็กจายหนุ่มเนา มีงัวตั๋วนึ่งเล่าเป๋นกู้ มายั้งอยู่ศาลา มีก๋ายางามอาจ ตั้งแต่ว่าบุตรราชเมืองบน มาสู่เมืองคนโลกไต ขอต้านไท้ไปจูเล็งนาผ่อดูเถิงตี้ หื้อเป๋นแจ้งตี้ต่อต๋าเฮา คนใหญ่น้อย ได้กล่าวถ้อยขีญาบอกโภชกาผู้ใหญ่ ได้ฮู้ใคว่ต๋ามมี เมื่อนั้นโภชกาผู้เฒ่า ครั้นฮู้เก๊าขีญา ก็ผายพรรณไต่เต้า จอมคนหนุ่มเฒ่าไป สู่ยังตี้อยู่ศาลา หันเด็กขาอ่อนน้อย งามซ้อยร้อยเป๋นจาย รูปคิงผายพิราช มีงัวตั๋วอาจเป๋นกู้ มีเขาอยู่เป๋นตอง ก็มีใจ๋ปองชมจื้นปีติตื่นยินดี แล้วไขว่าตี้กล่าวถ้อย ถามเจ้ายอดซอยบุญนา ว่าลุกไหน มานั้นเล่า ตั๋วแห่งเจ้าจื้อนามใด บ้านอยู่ไก๋หรือว่าใก้ พ่อแม่ไท้ตังสองอยู่ไหนจา ใค่ฮู้จุ่งกล่าวอู้ไขปัน หน่อ ทรงธรรมน้อยนาถ อภิวาทอัญจุลี ไขว่าตี้ตอบบอกกล่าว ตั้งแต่เก๊าสุดปาย โดยปริยายหลายแลบ่เว้นแว่ ลำดับมาหื้อโภชกาผู้ใหญ่ ได้ฮู้ใคว่จุประก๋าน ก็มีหันแลนา เมื่อนั้นโภชกาผู้เฒ่า ฟังหน่อพระเจ้าไขปัน อกใจ๋ตันต่ำก้อย อินดูเด็กน้อยตังสอ ง ป้อบุญธรรมจาบานฮู้ถ้วนทานจุประการ ต่างมีใจ๋บ้านจมจื้นปีติตื่นยินดี สามบุญมีป้อลูกทูถ้วนถูกใจ๋มันแล้ว ปากั๋นกาพากออกไปจากศาลา รีบไกกาเมือสู่ยังตี้อยู่เฮือนตน เขาสองคนกำพร้าหั้น นางหนอลาภ ริยา แห่งโพชกาผู้ใหญ่ ยอมือไหว้อัญจุลี แล้วไขว่าตี้บอกเล่า ตั้งแต่เก๊าสุดปลาย หื้อนางบุญพายอดซอย ฮู้เรื่องถ้อยจุประการ ก็มีหั้นแลนา อันว่านางภริยาจาบานนั้นเล่า ก็ฮักหนอพระเจ้าบุญนา ตังปุตตาหนอเนื้อ อันได้สืบเชื้อแห่งต น ได้ปัดปัวอุปถาก บ่หื้อลำบากอันใด ส่วนสองจอมไตรพี่น้อง มาอยู่แห่งห้องเฮือนเขา บ่หมองเหงา ไม่มาช่วยปัดกวาด เกหา ซักวัฏฐา เสื้อผ้าปูลาด อาสนะจูจุย ล้างถูถ้วยหม้อไห ถลายปากจ้อน ไว้เป็นบ่อนไผ่มัน บ่สูญกั๋นเรียราษฎร์ ดูสะอาดงามตา หนอปุตตาหนุ่มเนา กับปี้เจ้างัวทอง บ่ขี้มองเอาไม้ บ่เมื่อยไข้หนาวใน บ่เป็นได้สักสิ่ง จ๋ำเริญยิ่งเร็ว ปันปีเดือนวันปันควาย อายุว่าได้ 17 ปี สองบุญมีพี่น้อง บ่โศกทุกข์ต้องเคืองกา โพชกาผู้เฒ่าฮักสองเจ้าเหลือหลาย ดั่งเป็นสายเลือดเนื้อ สืบจาดเจื้อกั๋นมา ส่วนนางภริยายอดซอยฮักสองอ่อนอ้อย เสมอกั๋นทุกคืนวันค่ำเจ๊า อยู่เตียงเต๊าเจยบาน ไข่กำหวานตันต่อ ไข้หัวเราะกั๋นไปมา ก็มีหั้นแลนา วันหนึ่งนั้นเล่า เด็กหนุ่มเฒ่าญิงจาย ลูกหลานหลายจาวบ้าน จัดถ้วนทานเป็นร้อย ไหลหลั่งถ้อยเนืองนาน เล่นสาก๋ากั๋นสะสู่ อยู่เป็นจุมหมู่จิ่มไก่ ตี้ประตู๋ใหญ่ บ้าน โพชกาหนอปุตตายอดซอย หันเด็กน้อยเนืองนาน เล่นสาก๋ากั๋นสาวๆ สนั่นดาวแดนไกล ก็มีใจ๋ตื่นเต้น มักใค่เล่นหมากสาก๋า ก็ไปสาขับไว้ยังป้อไท้บุญธรรม แล้วไข่กำกล่าวถ้อย บ่ มีบ่น้อยหลายประก๋าน ว่าหนอผู้บ้านเหย ป้อเจ้าลูกนี้เล่า ขออนุญาตเล่นหมากสาก๋านั้นใส่ เพื่อหื้อได้เจยบาน ได้สำราญจื้นจ้อยกับเด็กน้อยตังหลาย ขอใจ๋ผายเผื่อแผ่ อนุญาตแก่ตนต๋ามดีแด่เต๊อะ เมื่อนั้นโพ ชกาผู้เฒ่า ฟังหนอเนาพระเจ้าไขปัญญ์ กึ๊ดดันหันสอดฮู้ พิจารณาอยู่ยาวไป ก็จะไขโอกาสอนุญาตต๋ามดีหนอ มุนีหนุ่มเนา ก็ไหว้เจ้าป้ออำลาไปเล่นสาก๋าต่อต้ากับเด็กเต๊กต่างนาญิงจา ย หนอมุนีนายน้อยนาฏ หากจบฉลาดหลายอัน เล่นสาก๋ากั๋นนั้นเล่า มหาสัตว์เจ้าก็แป๊ยังเด็กน้อยหลายจุแง่จุคนคน เล่นหลายหนหลายเตื้อก็แป๊กู้เมื่อดีหลี และนาฏตากาละนั้นเล่า เด็กหนุ่มเนายายตังหลายอันอยู่ยายท วนทาน กั๋นป้ายก๋านหมากสาก๋า ก็โกธาเกียรติกาแก่เจ้าหนอลา ถ้าลงธรรม ก็ปากั๋นถามข่าวฮ้องเอิ้นเป่าญิงจายว่า ดูราต้านตังหลายเหยมวลหมู่ ใผยังฮู้จันทีว่าอ้ายคนนี้เด็กขาลุกไหนมาอาจกล้า มาต่อต้าปันทะนั้น เฮาปากั๋นป้ายก๋าน บ่ใจ้คนบ้านเฮาราพ่อง ก็จะกล่าวจี้ว่าอ้ายคนนี้อยู่ไก๋ มาอาศัยยังอยู่ในแก้วกู่เกหาแห่งโพชกาผู้เฒ่า โพชกานั้นเล่ากึ๊ดผูกเอาเป๋นลูกจายเดียว หากเฉลียวองอาจ จบฉลาดเหลือหลาย จุมเด็กจายใหญ่น้อยต่างกล่าวถ้อยไขกำ ว่าหนอถ้าลงธรรมน้อยนาฏ มีพญาอาจเจียงคาน ไผบ่ปานเปรียบได้ ในโลกไตรโลกา กันเขาจะกล่าวแล้ว ก็รีบคาดแคล้วเมือสู่ ยังตี้อยู่ไผ่มันก็มีอันแล นา ลำดับนั้นนามหาสัตว์เจ้า บุญบ่เศร้าหนอ ถ้ารงยานอยู่สำราญจะใจ๊ อยู่กับผู้ใหญ่โพจกากำลือจาสาวสาว พับไขว้ดาวตึงเมืองว่าหนอ บุญเรืองน้อยนาฏ จบฉลาดนำนาเล่นสะกาต่อตา ซ้ำมีงัวกำพร้าเข้าตอง ดูทัดตองเหลือแหล่ จนนาไหนก็แพ้เป็นหมายคนยิงใจใหญ่น้อย ต่างกล่าวทอยจากกันกำลือนั้นสาวสาวฮอดหู ลอดหูเต้าบุรีแห่งเมืองกาสีใหญ่กว้าง ตนเจ้าจ้างหอคำ ก็ไข กำโอกาสบอกอามาตย์ต่างตาก อันอาสาอยู่เฝ้า ฮู้เก้าความในว่าสู่จงไปอย่าจ้า ที่บ้านป่าจะจันตะคามมาจับใจรามน้อยนาฏมาสู่ผาสาท หอจันทร์กันเต้าไข่ปั่นกล่าวแล้ว อามาตย์แก้วเตรียมใจก็กลาไกลไป สู่ ยังที่อยู่หนอมุนีแล้วไขวาตีบอกเล่า ฮือฮู้เก้าขีญา ว่าบัดนี้นาตันเต้าทนบาปดาวบุรี อาจยามีกล่าวทอย ฮือเจ้าอ่อนน้อย กุมารไปทูลสารขับไว้ในผาสาทใหญ่หอคำหนอ ถ้ารงธรรม น้อยนาฏฟังอามาตย์จาไขเต้าคะนิงในลำทอย มีบ่น้อยหลายประการว่าเต้าผู้บานยศใหญ่ อย่าจักมักใฝ่สังจา เราราเมือสู่ในที่อยู่บุรี หรือเฮาเครื่องขี่ไม้มาด เข้าน้ำขาดแรงงายเต้าใจภายจมจื้น จักยกยื่นยอปั่นเป็นรางวัลหลา ยหลาก ฮือพ้นจากตางผ่าน หรือเต้าผู้บานยศโยดจักใส่โทษตนกู ไปจูที่ไกลในเวียงใหญ่หอคำหนอ ถ้ารงธรรมยอดซอย เกิดล่ำรอยในใจแล้วจะกำไปบอกเล่า ซึ่งปีเจ้าบุญนา ว่าดูราพาตาเหยเจ้าปี้กาละบัดนี้เท้าราช อำมาตย์เตรียมใจป้าเฮาไปตึงกู้ เข้าไปสู่บุรี จักได้หรือดีนั้นใส่ไปฮู้ไตสันใดว่าแต่ใส่ใจปี้เจ้า จักกึดเล่าใดจาขอไข จ๋ากล่าวจี้ ฮือฮู้ที่สัจจัง งัวตาปังตัวอาจก็โอกาสไขกำว่าดูราหนอ ถ้ารงธรรม เหยน้องแก้วกำจัดแล้วรอยมีมาลาวีคืนครอบ สยองตอบโดยตัน ฮือใดหันจัดนี้บ่อาจหลีตางใด ฮือเต้าห่อใจกะจำกว่า ฮือเรากำพร้าตึงสองไปทูลสากมเก่า กับพระเจ้าปราบเมืองบ่ลางขี่เครื่องใส่โทษอันร้ายโหดเหลือหลาย ถึงวำวายมูบหมูงัวตัวผู้เข้าตองได้จะปองกล่าวทอยใบบ่น้อยหลายประการ หนอทะรงยาน้อยนาฏก็โอกาสขีญาบอกโพจกาผู้เป็นพ่อ ฮือแจ้งต่อตามีว่าลูกจักหนีไปนา บ่ใจ้ว่าจังไผย้อนกรรมจังไร แต่ก่อนมาได้ตอนตวยตัน ฮือทุกข์ขังผันจ้องหอยข้าลูกน้อย ขอลายังสองข้าป้อและแม่ ตามกำแผ่แต่ปาไปเข้าเวียงใจใหญ่กว้าง ตนเจ้าจ้างหอคำบ่ลางงัวด ำ หยาบจ้าข้าลูกลาเป็นผี กันบุญลูกนี้มีนั้นเล่า จักปอกเต้าคืนหลังมาหายังป้อและแม่จักมาแผ่แตนกูลและนา กันได้จากกำเมี้ยนแล้วเจ้าหนอแก้วบุญนา ก็ยอมือสาขาบมือไว ครบถ้วนไขว้สามห นถอยคดตนกระพาก ออกไปจากเกหาใส่ใจอโศกาต่ำก้อยน้ำตาย้อย หลามไหลย้อนอาลัยป้อแล้วยังป้อแม่แก้วตังสอง ปางัวตองเตรียมกว่าจากบ้านป่านิคมคามามาตามตวยไก่ เข้าป่าไม้ดงตันได้ 7 วันบ่เสร็จ ก็รอดเขตเวียงใจพดรอดไปผาสาทแห่งเท้าราชหอคำ อามาตย์จำกำเก่าไว้เท้าเจ้ากาสีเจ้าบุรีหันแล้ว ยังหน่อแก้วตนงามแสงจะถามกล่าวถอยว่า ดูราอ้ายเด็กน้อยวันวา มีงัวมาเป๋นกู้ บ้านเจ้าอยู่แดนใด เป๋นลูกใผจุ่งกล่าว หื้อฮู้ข่าวตามมีหนอ มุนีน้อยนาฏก็อภิวาททูลสา ว่าข้าแด่มหาราชะเจ้า ผู้ข้านี้เล่าเครื่องขี่ ตุ๊กกาลีต่ำจ๊า อยู่บ้านป่าปะนะ กาม บ้านอยู่จามป่าไม้ บ่ไกลไก่กะนานา ทั้งสองข้าป้อแม่ก็เฒ่าแก่โรยแรง เปียที่แฝงบ่ขาด ตุ๊กข์ไม่มาดเริงเริง และนาเหยเต้าไทยเมื่อนั้นนา พญาเจ้าตนยศยาว ป่าแผ่นดาวเมืองกาสีก็ไข วาตี ต้านต่อว่า ดูราอ้ายน้อยหน่อเด็กขา จุ่งเล่นสะกาต่อตา กับกูเจ้าฟ้าห่อใจผิและไผก้านแป้ แจ้งแน่ ของไตรลักษณ์เหมือนเดียวกันกับโลกมนุษย์ด้วย เป็นกฎธรรมชาติที่ โสดนับอ่านโกรธดีหลี เต้าเจ้าบุรียศอาจก็หื้ออามาตย์ต่างต๋า เอาแป๋นสะกามาบ่จ๊า วางต่อหน้าบัดเดียว เต้าจะเหลียวบอกเล่าหื้อหน่อพระเจ้าทรงธรรม เล่นหมากสะกากั๋นต๋าต่อ ตังคนเจ้าเจิงดี เล่นแป๋นหัวตี เจ้าฟ้าก็ก๊านเจ้าหน่อลาบุญนา เล่นกั๋นไปมาจะใจ๊ นับอ่านได้ว่าหลายหน หน่อทศพลก็แป๊ตั๋วเต้าบ่อาจแก้ได้สันใด เต้าก็มีใจ๋เกียรติกล้า ใจ๋ใค่ค่า ถ้าโรงยานก็แซงจะหวาน ต้านต่อเฮือหื้อเจ้าน้อยหน่อ จอมไตรได้ต๋ายใจ๋เจื้อถอย ว่าดูราเจ้าอ่อนน้อยบุญนา วันนี้นาดาค่ำแล้ว เล่นกั๋นมาพร่ำนาน ตังหนังต๋าก็ยานต้องก็หย่อน ควรยั้งผ่อนทรากั๋น เต้าเจ้าจ๋ากล่าวแล้ว ก็หื้ออามาตย์แก้ว ต่างต๋นนำทศพล เมือสู่ยังตี้อยู่ศาลา เอาจิ๊นเอาป๋า เอาข้าวเอาน้ำ มายื่นต้อนพร่ำหลายอัน หน่อทศพล หน่อทรงธรรมหนุ่มเนา ได้กิ๋นข้าวและน้ำอาหาร ได้สำราญยังอยู่ในแก้วกุศลา ก็มีหันแล นา ในระวายตรีนั้นเล่า เต้าบาปเศร้าห่อใจ๋ คะนิงในกึ๊ดสอด ไผพับรอดนานา ว่าต๋นเฮานี้นา ใส่เป๋นเต้าใหญ่ทรงเมือง ยัดสะเรืองแผ่กว้าง เถิงต้าตั้งแดนไก๋ เต้าห่อใจ๋ใหญ่น้อย นับอ่านร้อยเป๋นทะลา ต่างไหลมาละลาด บ่ได้ขาดเป๋นนิจการ นำของเคียงคานหลายแหล่ มายื่นแผ่ต๋นกู คะนิงดูถี่ถ้อย ว่าอ้ายเด็กน้อยวันวา มาเล่นสะกานั้นใส่ ป้อยแป๊กู้ใด เป๋นหมายปูนดีอ้ายหมู่เต้า อันอยู่ด่านดาวแดนไก๋ อ้ายเสนาในและอามาตย์ อ้ายประชาราษฎร์เจ้าเมืองกู้ใจ๋ เครื่องเจ้นกว่าควรจะฆ่ามันตาย จึงป๊นอนอันละอายนั้นเล่า เต้าบาปเศร้าจังไร กึ๊ดคะนิงในที่ถอย จักฆ่าเจ้ายอดซอย บุญนาเหตุเล่นสกา ป้ายก๊านโกธาสวรรค์เหลือแรง หน้าตาแดงเหื่อย้อย อิดอ่อนม้อยลวดลับไป ก็มีหันแลนา นิทธิตังขีญา สังวรรณนาวิเศษจะห้องเหตุโกหะนะ โกนะโร หะ กำพร้างัวตอง ผูกถ้วนสาม ก็บังคมสมเร็จเสด็จเสียเต้าอี้ก่อนแล เอาละ ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย น้ำธรรมคำสอนจากรายการเสียงธรรมก่อนหลับตาผูกที่สาม รายการ เรื่องธรรมเทศนาเรื่องกำพร้างัวตองผูกที่สาม รายการเสียงธรรมก่อนหลับตา ก็มาเทศนาธรรมหื้อบรรดาญาติโยมได้ฟัง ตี้เทศน์ก่อนวันพระ ก็เพราะว่าวันพรุ่งนี้เป๋นวันศุกร์ อาตมาภาพบ่มีรายการเนาะ แล้วก็วันศุกร์เป๋นวันพระ โดย คลื่น 96 เปิ้นก็จัดรายการธรรมเทศนา เทศน์ธรรมประจำวันพระ 13 วันพระ วันพระที่จะถึงนี้ก็เป๋นวันพระที่ท่านอาจารย์พระมหาสกล มหาวีโร ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ เนาะ วัดผาขาว อำเภอเมืองเชียงใหม่ เป๋นองค์แสดงธรรมเมื่อคืน ทุ่มเกิ่งถึง 3 ทุ่ม ก็ถือโอกาสเอาธรรมเทศนา เทศนาหื้อญาติโยมฟัง อยู่ตางบ้านฟังไปเนาะ บางวัดก็เอาไปเทศน์ แต่เจ๊าก็ท่านอาจารย์พระครูปลัดกิติพงษ์ วัดสันขยอมก็เทศนาไป ทำนองไผทำนองมันเนาะ ญาติโยมฟังกั๋นไปเต๊อะ ฟังดี ฟังหื้อดี ฟังคิด ฟังเอาไปเก็บ ฟังเอาไปคิด เอาไปพิจารณา สุดสู่ตังละพะเตปัญญัง ธรรมเทศนาเรื่องกำพร้างัวตองนี่ก็มาถึงผูกถ้วนสามเนาะ ละอ่อนน้อย งัวกับปากั๋นเดินทางไปตังหน้า ออกจากป้อแต๊แม่แต๊ เข้าสู่ป่ากลางบ่ากลางดอย ไปยั้งศาลา ก็ละไปปะคนก็หัน โอ้ ละอ่อนมาโตยงัวอี้เหรอ มากับงัวจะไปไหนก็บ่ฮู้ เป๋นลูกเต้าพญาก้า เป๋นเจ้าฟ้าก้า เป๋นผีเปรตผีพายก้า เป๋นคนกิ๋นจิ๊นคนก้า เป๋นยักษ์เป๋นหยัง แถลงเปรตมาก้า อู้กั๋นไปอู้กั๋นมา ก็ไปบอกแจ้งข่าว อันโพจักกา คือป้อหลวงบ้านเนาะ ป้อหลวงบ้านไปผ่อลอ ละอ่อนมาหั้นสองคนน่ะ ปากั๋นมาพักศาลาน่ะ หน้าตาเปล่งใสไวยะจัดดีน่ะ ไปผ่อลอ ลูกใผหลานใผมาใก้มาไก๋ไปตางใดนี่ คนเฒ่าสองคน ตึงผัวตึงเมียนี่ก็บ่มีลูก บ่มีลูกก็ ไปอยู่กับอี่ป้อบ่ อี่ป้อมีลูกมีหลานสืบตระกูล เฒ่าชะแลแก่ชรามาแล้วน้อยเหย ไปอยู่กับอี่ป้ออี่แม่เนาะ ไปเป๋นลูกอี่ป้ออี่แม่เหีย ครับ ไปผ่อก่อนเนาะ ข้าเจ้าใค่ไปตังหน้าแถมอยู่นาอี้หรอ ก็ไปอยู่กับบ้านคนเฒ่า อยู่บ้านคนเฒ่านี่ก็กลางเมืองเนาะ ละอ่อนเล่นบาบ้าสะกุงสะกากั๋นเซ้าเซ้า เอ๊ะ ไปเล่นกับเขาหน่อยดีกะ ละอ่อน เปิ้นฮ้องว่าลอกแล่นเนาะ ลอกแล่นก็หลาย เล่นตาเล่นกั๋น โอ้ เล่นตาใดก็บ่ชนะ คือเล่นตาใดก็ก๊านตลอด ละอ่อนก็โขด เนาะ ไปบอกป้อบอกแม่อย่างอั้นอย่างอี้ ละข่าวก็ว่ากั๋น คนปากดีก็มากหลายเนาะ ปากฮ้ายก็มากนัก ไปบอกหื้อเจ้าพญา พญาเจ้าเมืองว่า บัดเดี๋ยวนี้มีละอ่อนมาอยู่หั้นน่ะ มันเล่นสะกา ลูกใผฮู้ งัวมาตวย งัวก็งัวเขาตองหั้นนะ ไปผ่อลอ เป๋นผีเป๋นพายมาก้า อย่างอั้นอย่างอี้นะ เสร็จเรียบร้อยก็ปากั๋นไป เจ้าเมืองฮู้ข่าวส่งเสนาตั้งใจ๋ไปผ่อลอ ไปเจิญมันมานี่ ป้อไปอู้ละอ่อนสองคน เฮ้ย ป้อเฮ้ย เดี๋ยวนี้เจ้าพญาฮ้องข้าเจ้าไปนะ อย่าใดนี่ อย่าใดนะ ไปเต๊อะลูกเอ๋ย อย่าไปขัดขืนอาจญา เดี๋ยวคอจะปุดนะลูกเอ๋ย ปากั๋นไปเต๊อะ วันหน้าวันต๋าถ้ามันอย่างใดนี่ก็ปิ๊กมาหาป้อเนอะ ป้อก็ยังฮักลูกเหมือนลูกในไส้อะลูกเอ๋ย ปากั๋นไป เจ้าพญานี่ก็ใหญ่บ่ปอใหญ่ เฒ่าบ่ปอเฒ่า แต่เล่นบากสะกากับละอ่อน ก็ถ้าข้าเล่นก๊าน ถ้าสูก๊าน ข้าเล่นก๊านสู สูจะเอาอะหยัง โอ้ ข้าเจ้าเขาตุ๊กข์กำพร้าป้อเอ๋ย ลูกว่าลูกกำพร้าหน้าไหม้หน้าเหมียงหน้าหม่นหน้าหมอง หน้าหม่นหน้าหมองเนาะ รายได้ก็เอาอันน่ะป้อเอ๋ย เล่นกันไปเล่นกันมา คนเฒ่านี่ก็ก๊านเนาะ หาทางหลบลอดแลดลอดแลดเนาะ วันนี้เล่นกันมาเมินละ ตาย้อนเฮ้ย หนังต้องไฟไหม้หลองเข้าอีกแล้วเนาะ ขอยั้งให้ก่อน วันพูกก็เล่นต่อ เมื่อคืนนั่นก็ไปนั่งกึด เอ๊ะ จะเยียจะใดเนี่ย กูก็เป็นเจ้าพญาเนี่ย คนนั่นก็เอานั่นมาบรรณาการ คนนี้ก็มานี่มาบรรณาการ เอาเข้าก็กลัวเสียหน้า กูจะฆ่าเหตุกะละอ่อนสองคนเนี่ยนะ เรื่องนั้นก็เลยจบเพียงก่อน ญาติโยม ในค่ำคืนวันนี้ พี่น้องศรัทธาที่อยู่ทางบ้านฟังจะใดก็ฟังกันไปเนอะ มีจำนวน 14 ผูกเนอะ พระธรรมเทศนาวัดจังกำเทศน์วันละสอง วันพระละสองผูก วันพูกนี่ก็ผูกสี่ ผูกห้าเนาะ สาม สี่ ห้า หก ห้า หก ผูกละ 200 200 ญาติโยม มีโอกาสก็ฟังกันเนอะ มีโอกาสก็ฟังกันได้ เป็นเจ้าภาพกันได้เนอะ วันพระละ 200 สอง ว่า 400 เนาะ สองผูก อาตมาภาพก็เป็นองค์เทศน์นั่นแหละ ตุ๊เจ้าในวัดเปิ้นยังว่าเปิ้นบ่เรียบธรรมได้ เฮาก็จำเป็นต้องแสดงทั้งสด ทั้งตัวเป็นโจรผู้ร้ายอยู่ในนี้หมดอะ ถ้าเป็นภาษาที่มันสุภาพก็ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเนาะ ตุ๊เจ้ารุ่นใหม่มันเทศน์ธรรมบ่ได้ คือไปฝึกวัดต้งหมื่นน้อยก็บ่ไปเนี่ย มันกลัวอาจารย์ต้งจะกินจิ๊นมันก็ฮู้นะ มันไปเนี่ย ไปตั้งหลายๆวัดที่เปิ้นสั่งเปิ้นสอนมันก็บ่ไปนะ พี่น้องที่โทรเข้ามาเนอะ 06095 นะ อ๋อ แม่สมศ รีน้องก็ฟังแล้วเป็นกำลังใจให้ท่านอยู่นะเจ้า เจ้า เจ้า โมทนา วันนี้บ้านแม่ฝนตกขนาดเลยเจ้าท่าน เจ้า เจ้า ระวัง ตกกระเจ้า เจ้า แล้วประเภทบ่มี มีเมื่อหัวแลงละ อ๋อ เจ้า เจ้า นมัสการเจ้า เจ้า เจริญพร อ้าว แม่สมศรี น้องกอก แม่แตง วันค่ำแลงวันนี้ก็มีโอกาสก็โทรกันมาเนอะ 0615476539 อ้าว ยายพรร้องบัวแดง ฟังเข้าใจดีเนาะ วันเนี้ยชัดเจนก่อ ฮะ มันมีแต่คืนนี่มันเสียงเปิ้นว่าเสียงบ่ชัดก็เลยปรับแก้ละ เจ้า ได้ถึงสองถานีเหรอ ซื้อมาแถมเครื่องกะ เอาอังกะหั่นน่ะ เจ้า จ้า โมทนาแม่เนอะ ฟังไปเรื่อยๆ เจ้า น่ะก็ฟังหลายๆรอบ หลายๆ ลืมเหรอ ลืมเก่าลืมใหม่ มันมี 14 ผูกกันเหรอ เจ้า โมทนาเนอะ เจ้า เจ้า เจริญพร อ้าว โยมแม่น้ำแป้หางดง เจ้า ไหว้สาเจ้า ท่านวัด เป็นหยังก็ หมื่นน้อย อย่างที่ท่านว่า อ๋อ วัดต้งหมื่นน้อยปุ้น หน้ามหาวิทยาลัยแม่โจ้แม่ อ๋อ บ่ใจ้วัดตุ๊เจ้าน้อยเนาะ เออ บ่ใจ้ แล้วตุ๊เจ้าน้อยอยู่แหมวัด วัดตาเกวียนนี่นะ เจ้า เจ้า โมงเดียวกันหั่นเนาะ อ๋อ เจ้า ก็ได้เคยได้ยิน แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่หนองนี้บ่นะ ตุ๊เจ้าน้อยนี่อยู่วัดตาเกวียน วัดถ้ำพญานาค พญานาค อ๋อ ปุ้น อันนั้นแม่ออนแม่ อาจารย์มหาอาวรณ์เนาะ เจ้า เจ้า ที่ว่าวัดถ้ ำ พญานาคราช เจ้า เจ้า น่ะ พญานาคราช อ๋อ อยู่แม่ออนนะเจ้า เจ้า เจ้า ไหว้สาเจ้า เจ้า เจริญพร เอาแม่เนาะ พี่น้องบ้านน้ำแป้หางดง 0615476539 อยู่จุดไหนโทรกันมาเนอะ นึ่งเสียง นึ่งสาย นึ่งกำลังใจ อยู่ตังไหนก็ฟังกันไปนะญาติโยม นานาสาระอัตถธรรม ตึงเทศน์ ตึงบรรยายว่ากันไปเนาะ ฉะนั้นญาติโยมอยู่ที่ไหนเนอะ เป็นเจ้าภาพทุกวันพระ วันพระละ 400 17 วันพระเนาะ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เจริญพร ตังใดเอ่ย เออ ม่วนดีเหรอ เข้าใจดี เจ้า ทางใดนี่ อันนี้หางดงเนี่ย หางดงบ้านหยังจ๊ะ บ้านหนองแง่ หนองแง่หางแก้วเนี่ยค่ะ ที่เป็นที่บ้านที่จากอำเภอเนี่ย จากศรีสุพรรณน่ะ อ๋อ บ้านเหมืองง่าไอ้กะ เจ้า เหมืองง่าทางละปูนนี่ก็มีนะ ตอนนี้เคยเนี่ยที่ว่าเพิ่งถอนเจ้า แต่ก่อนน่ะมันจะ อ๋อ บ่มีแล้วเจ้า บ่มีฟ้อนเหรอ มีมือนั่นนะ จะติด แต่ติดปกติมาละ เพิ่งกำลังใหม่นะ อันนี้วัด 165 ปี๋ละ ปูนก้าอันตี้เวียงกุมกามบ่กะแม่ อ๋อ ขอโทษทีเด้อ เจ้า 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 อาตมาก็ฟ้อนจ้างเหมือนกันนะ ฟ้อนเล็บนะ เคยสอนอยู่ช่วงหนึ่ง ลูกศิษย์วัดบ้านยู้เหมือนกันเนอะ จังฟ้อนละปูนนะ สอนเมื่อสมัยจบ ป. 4 เดี๋ยวนี้ก็พอจะได้อยู่เนาะ บัวบาน บัวคว่ำ บัวหงายนั่นนะ ได้อยู่ พอจะสอนได้อยู่ รู้ไว้ใช่ว่าเนาะ ญาติโยมเหย ส่วนมากก็จะตุ๊เจ้าตังละปูน เป็นผู้ชายนะครับนะ บ่ใช่เป็นผู้ชายนะย่า 0615476539 โทรกันเข้ามาเนอะ อยู่จุดไหนม่องใด ก็เชิญร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพชุดหลอดไฟโซลาร์เซลล์เนอะ ยังขาดแถมสามชุดเนาะ ชุดละ 1,300 บาท ก็เจ้าภาพเจ้าศรัทธาหมายมีคุณโยมกนิกา โยมสาลิกา โอภาส พิญโย ชุดที่ 1 อ๋อ พี่น้องดอยสะเก็ด นึกว่าลืมละก้าอีนะ บ่ลืมเจ้า ไหว้สาเจ้าท่านมหา พลังเงียบแท้ กำลังฟังอยู่เนอะ อันลักฟังกันอยู่เนาะ เจ้า ฟังอยู่แต่บ่ได้โทรมา อุดมสมบูรณ์อย่างเก่าแล้วเนาะ เหมือนเดิมเจ้า ฝนตกหนักเนาะ เย็นดี โอ้ ทางแพร่มามีแล้ว มีเบาๆ อันนี้นะ อ๋อ กะ อ๋อ อันนี้ทักแขกไปหัวเป็นวันน่ะ นี่มาส่งมาพ่องอ่ะ วันหน้าเดี๋ยวชวนแม่ครูมานะเจ้า เจ้า โมทนาเจ้า เจ้า เจ้า ต่อไปกำลังใจให้นะเจ้า เจริญพร แม่ยอดดอยสะเก็ด ผู้กินข้าวลำเนาะ โยมกนิกา สาลิกา โอภาส พิญโย ชุดที่ 1 โยมแม่เกียงคำ สุภามูล เวียงป่าเป้า ชุดที่ 2 โยมสังวาน ขัดจุมพู ชุดที่ 3 ป้อครูสุเทียน แม่สายสิน เล็กยอง ดงหลวง เวียงหนองล่อง ชุดที่ 4 ยังขาดแถมสามชุดเนอะ เจ็ดชุดแรก ท่านพระมหารัศมี อาภากะโล ฮับเป็นเจ้าภาพหื้อเนาะ ต้องการ 14 ชุดเนาะ อันนี้ก็แจ้งหื้อญาติโยมได้ทราบ มีโอกาสก็กินก็ตานกันไปนะญาติโยม ท่านมีเพื่อน 13 คนก็ได้ชุดหนึ่งเนาะ ถ้าเอาคนเดียวมันนัก ซาวสามชุด ซาวหกคน คนละ 50 บาท คนละ 100 บาทก็แล้วแต่ คือทำมาหยังก็แล้วกะหื้อมันเป็นหมู่เนาะ เอาเป็นหมู่ ธ.ก.ส. เปิ้นยังมีกลุ่มหวั่นนะญาติโยมเหย เฮาก็มีกวนเนาะ เจ้าหมู่เนาะ เจ้าหมู่เจ้าจุมเปื้อนเดียวเสียวฮัก เฮายังอยู่คนเดียวสบายแต่ไม่สนุกอย่า อยู่ร่วมสองครองทุกข์ สนุกแต่ไม่สบายเนาะ ค่ำคืนวันนี้อาตมาภาพพระมหาประสิทธิ์ ธรรมาภินันโท ดำเนินรายการเสียงธรรมก่อนหลับตามา ก็สมสมัยได้เวลา เฮาจะได้ไปปะกันวันเสาร์เนอะ วันเสาร์ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส อันนี้ คลื่น 104 แต่คลื่น 96 นี้ เสาร์อาทิตย์ วันศุกร์ วันเสาร์อาทิตย์ไม่มี เจอกันวันจันทร์เนอะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตะรายโย สุขีทีฆายุโก มงคลเลิศแล้วค่ำคืนนี้ก่อนหลับตา ไปในคืนนี้ขอดวงตั้งดวงฤดีไว้หื้อมั่น นึกถึงบุญกุศลผลความดีที่เฮาทำ จิตตั้งมั่นแน่วแน่แล้วแผ่ไป แผ่เมตตาทั่วไปหื้อคนอื่น ตึงฮักตึงจัง ตึงชอบแต่ครั้งไหน ขอหื้อเปิ้นเหล่านั้นได้ดีมีความสบายใจ อย่าหวั่นไหวแม้อมิตรที่คิดจัง แล้วใจเฮาจักสบายคลายเร่าร้อน เพราะจิตผ่อนความเครียดแต่หนหลัง อนีฆาสุขีอัตตานัง ป๊นทุกขังก็เพราะจิตคิดดีเอ่ย สะทาโสถีพะวันตุโว พุทโธ บังซ้าย ธัมโมบังขวา สังโฆบังกายา อะระหัง บังเกสา อะระหัง พุทโธ นะโมพุทธายะ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง